Tuñí zudi zito óita hámaka maçór mazé tákita. Aziya onora Malaysia zor goi mui attack gorómodde no. Sirif yián báfi bade, añára to engori zargoi, deccán hone loibo de? Honottor mazé báifo né, añára engori to dec sári zargoi, deccán hone loibo de? Añára haré di zaidde deccán, haré zimma gorí di zaidde? Añára honottor mazé báifi né? Añára yián honottor mazé no báfi, sirif nizor kamiyabi loliyaré duñridde añára, sirif nizoré kúci rakíbolla duñridde añára. Assalamu alaikum, ken asón onora? Alhamdulillah, mui bála asóm. Azi especially e video uitaralla zetará niki eçé duk boddac sói no fariyaré Malaysia zargoi. E video especially hítaralla bóli. Añára zehetu Rohingya óiyi, añárar matár uore dhoóñr dhoóñr fattór ókkol aibó báiyain. Kintu añára zudi monzil háraiyaré zudi bidecót zargoi tákile, añárar ziín niki báiyain ókkol, notun generation ókkol uçíbo, híinoré dassé hone care goríbo? Onora mastor, dhaktor, aholban manúic ókkol zudi dec sáriyaré añáráre eriyaré zorgoi dói tákile, añáráre hone care goríbo? Ar ziín niki añárár gura báibain ókkol uçíbo, hítararé hone care goríbo? Tuñí ekbar báifo né, añára engori monzil háraiyaré hoçé zargoi de? Óitoba tuñí kissú duk boddac gorí no fariyaré inti zor goi deri. Aññí yián hoitó saidé, yiánor mazé tuñí hár maniyaré zor goi de. Tuñí zudi zito óita hámaka maçór mazé tákita. Ekón tuñí inti zor goi mani añára dassé zetará niki añáráre zulúm goríyaré eçé ainné, hítarattu dassé hár maniyaré zargoi de, yián aññí dassé mani loi. Hétalla bóli báiyain, mui yián hoitó somodde, tuñí eçé meénnot goríyaré zudi táikko dói tákile, incálla tuñí dassé kamiyab óiba, fura community re kamiyab gorí faribá tuñí ekzonor bole. Ekón onora ekzon ekzon beggún to zorgoi, eçé asé de híinolla hon báibaye báifo? Onora monzil háraiyaré bemonzilot zaiyaré añárálla ki gorí faribá? Yián to aññí acá nogorí. Onora zendila dukkót accíla, añára yó ekón héndila dukkór mazé. Oinno báiyain to asé, beggún zudi monzil háraiyaré omonzilor mazé zagói dói tákile báiyain, añárár monzilolla ham hone goríbo? Onora honottor mazé báifo de asé né, engori dec sáriyaré añára bidec loi kiyólla mori zargoi? Aññí yián buzí de, ekón ziín niki fuain ókkol uçér, hítarár monzilot do bidec. Dhári cúndor gorí fonná dó no foré dé, aññí hoddin fore, hoek mac fore, hoek bosór fore bidec zaiyum goi, aññí kiyólla fonná foijjum? Kúbi affús lage añáttu, kúbi affús lage híin dekíyaré, híin fúniyaré. Onoráttu keén lage hoó zani, kúbi affús lage dé añáttu. Onora eçé fonná foró, añárár decór fonná foró, añárár decór tálla kissú ham goró, añárár community lla kissú ham goró. Tuñí zudi ekón añáráre dukkót eriyaré tuñí zudi zor goi dói tákile yián búl goródde no né ki? Tuñí ekká gorí sinta gorí sóna. Añáráttu fottí ekkán hamor uzu kíyal dónsa, sirif uán no, añára dassé untú eçé aáigiyé goi, yián loiyaré fori tákile noóibo. Añára héçe keéngorí zai fariyum dé, añára héçe keéngorí zai fariyum dé, añáráttu matár mazé yián laka foredde. Tuñí success yián mone goró né ki? Aññí dassé bidecót zai faillé matár aññí success, tuñí yián mone goró né ki? Aññí totally yián mone nogorí. Sirif aññí yián buzí dé, aññí nizor decót zaiyaré, nizor decót zudi azadi gorí soli fari dé tákile, that's my success. Yián añár kamiyabi, aññí oinnar kamiyabi totally ki nogorí, aññí acá nogorí hé kamiyabir. Te hétalla bóli báiyain, ekká gorí báfiyo. Aziya onora Malaysia zor goi mui attack gorómodde no. Sirif yián báfi bade, añára to engori zargoi, deccán hone loibo de? Honottor mazé báifo né, añára engori to dec sári zargoi, deccán hone loibo de? Añára haré di zaidde deccán, haré zimma gorí di zaidde? Añára honottor mazé báifi né? Añára yián honottor mazé no báfi. Sirif nizor kamiyabi loliyaré duñridde añára, sirif nizoré kúci rakíbolla duñridde añára. Añára zudi beggún ettefak óiyaré, beggún zudi ek suluk óiyaré, añára zudi komolla báfi dói tákile, incálla hámaka dassé gorí fariyum. Onora molla ekká gorí dua goríba, hás gorí mui dassé onoralla dua goróm. Ar e video fura community r uore share button ot zaré ekká cíñçi diba.